Pantea, ha'u iha tendénsia atu muda uitoan, muda matéria sai husi ita-boot nia ohin hobi, ita-boot nia profisaun, ita-boot nia vida, kurríkulu. Agora ba eventu, ba eventu. Agora daudaun ohin dia 14, ita hotu lee, ita hotu hatene katak atu iha dia 20 agora iha buat ida naran akontesimentu kózmiku, astronómiku, doutór mak bele hatene liu nia terminolojia ida-ne'e. Katak atu iha ita-nia eklipse. Ha'u fó tempu uitoan doutór ko'alia uitoan kona-ba eklipse ne'e, liuliu, ema barak bele hatene definisaun eklipse ne'e, bá loke Google, loke ne'ebé, mas hanesan ba realidade, vida reál ne'e, eklipse ne'e efeitu saida mak bele akontese kuandu hanesan agora ita haree ema prodús ókulus, prodús ida-ne'e, prepara iklan ida-ne'e, prepara ne'ebá kona-ba, halo dia atu ita atu ko'a, maibé atu enkara vida reál ne'e, atu hatete dehan kuandu situasaun eklipse hanesan ne'e, ita-nia preparasaun ne'e tenke, nusá, tenke espesífiku ka, tenke tau duni ókulu ka, labele hateke ba, ita-boot mak hatene, hanesan doutór, médiku, ha'u husu ita-nia opiniaun, halo favór. Kona-ba eklipse, ha'u mós asiste informasaun falsu, espalla iha média sosiál. Ne'e ita tenke hatene falsu. Ha'u labele ko'alia liafuan seluk. Hoax. Falsu. Ne'e ita tenke hatene ne'e, ida-ne'e falsu, totalmente falsu. Eklipse solár, eventu naturál ida, eventu astronómiku ida, ke iha ligasaun ho pozisaun loron, fulan, ho rai. Saida mak akontese iha eklipse solár? Ne'e iha momentu tanba rai hale'u loron i luna hale'u rai. Bainhira iha movimentu de rotasaun, hale'u rai, iha momentu balu, fulan hamriik iha loron nia oin. I entaun, saida mak akontese iha rai? Ne'e luna nia mahon kona fatin balu iha rai. Maibé mahon de'it, la iha impaktu seluk kona-ba saúde, la iha impaktu seluk kona-ba matan, matan se ita hateke iha loron baibain, ohin, loron baibain, ita hateke ba matan ne'e, naroman demais, bele mós halo ita-nia matan manas uitoan, ita matan-been sa'e, ne'e normál. Só ema bulak ne'e hateke fiksu ba loron, bele estraga nia matan, maibé la'ós ne'e eventu eklipse atu estraga ita-nia matan. Kona-ba ókulus, se karik ita hakarak asiste eventu naturál ida, bá haree ne'e fulan taka iha momentu balu, taka loron, ita hakarak asiste, bele asiste, maibé ita bele asiste ho meiu seluk, ho raiu-X tuan nian mós ita bele uza atu hamenus resplandór mai husi loron. Ita mós bele uza, la'ós ita iha obrigasaun atu hola ókulu tanba ita-nia matan atu estraga, ne'e la iha ligasaun ho eventu naturál seluk. Kona-ba ke akontese só iha Timor ne'e. Eklipse solár akontese iha mundu tomak. Ne'e maibé depende iha momentu rotasaun fulan nia i alrededor da Terra, mahon leno ba fatin rejiaun saida iha mundu. Dala ruma ita la haree iha Timor, maibé bele haree iha parte Amérika, iha parte Europa, iha momentu agora, iha abríl tinan ida-ne'e, ita iha posibilidade ke ita haree iha ne'e, maibé ita só bele haree ida-ne'e kona, hanesan oportunidade ida atu haree fenómenu naturál, atu asiste fenómenu naturál normál i pozitivu ida. Sin. La iha impaktu negativu. Sin. Entaun, ba saúde. Di'ak, doutór, ita ko'alia dada lia ohin ne'e, di'ak tebes, tanba ita fó esplikasaun masiva kona-ba ohin, primeira parte ke ohin ha'u fahe, ita ko'alia kona-ba edukasaun, kona-ba estudante, kona-ba ita-boot nia profisaun, ita-boot nia família em especial. I depois tuir fali mai, ita-boot ko'alia uitoan, doutór ko'alia kona-ba, ha'u maka husu ita ko'alia esplika kona-ba ita-nia vida empreendedorizmu, em simultâneo ho ita-boot nia profisaun hanesan hobi, ne'ebé ita-boot depois ita dezenvolve kedas hanesan tema, mensajen ba públiku dehan kona-ba hobi, go for it. Breve. Labele tanba dehan ita haree tuluk obstákulu, ita lakohi hola oportunidade. Ne'e mensajen ida ke kapás tebes. Depois ita-boot mai ona fó mós esplikasaun, ha'u sente katak ha'u foin mak rona ohin ne'e. La hatene média hotu tiha, mas Timor Post ohin apaña oportunidade di'ak ke ita-boot nia, ami-nia dehan timing ne'ebé pas atu esplika dehan loloos ne'e impaktu ne'e saida de'it mak kona-ba eklipse. Atu hatete katak atu toba loron ida ohin ne'e, ami prepara duni. Espera katak telespetadores rona-na'in, haree-na'in sira bele simu, ou bele mós hanesan ita-nia karik dehan sira-nia kuriozidade karik hakarak hatene kona-ba saúde, kona-ba tuir esplikasaun ita-boot nian. Ho mós figura doutór nian ne'ebé ema mai husi Kuba kaben ema Timor, pois hela ne'e, ho ita-boot nia esperiénsia tomak, ho ita-boot nia lansa ita-nia vida sosiál iha Timor ne'e, tanba ita-boot hatete dehan ha'u bá hela kabupaten ka munisípiu sira-ne'e, la'ós hanesan malae, mas ha'u hela hanesan ha'u ema Timor. Entaun ne'e kesi tebes, ami espera katak iha tan doutór Yus balu, ema barak tan, barak tan mai Timor, bele hanesan ita. I ami apaña ha'u, ohin ha'u kapta katak iha konseitu kona-ba saúde nian, nusá mak preventiva ne'e iha Kuba ne'e importante.